မနီဟန်ႏသနီ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ မွဲကွီးခွန်လာႏဒိုင်ဇာတ် အဝိုင်းကိုပူ နောင်တောင်ꩻပရဟိတ တအုပ် ဝိုင်းဝန်း အွန်ဆာပညာႏရေꩻကျောင်ꩻ ပထမအလဲင်ႏ လိတ်ပအိုဝ်ႏကျောင်ꩻသားမျိုးခွဲပွယ်ꩻ ဖေႏအပ်ကျောင်ꩻသား ထင်လျင်လွေꩻချူအခမ်းအနားကို ကြွလန်တာ ဝေးရှောက်သောတင့် ဝေင်ꩻနယ်ႏပေါင်းစုံ ဝေးရှောက်သောတင့် ဖုံႏ ကစနနီ ဖန်တော်ရိုးစင်ရစနေဝေးအောင် နမပါတော်မူသောသည့် ဘုရားကျောင်းကို ကျေးဇူးတင်အောင် အနုဂူရီကျော် နမပါတော်မူသောသည့် ခမ်းနယ်ႏလွတ်တော် ခမ်းသားလွတ်တော်ဖုံႏ ပါတော်မူသောသည့် ဒေႏသအနာအကျိုး ပါတော်ကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏ ကျောင်ꩻသားဘုရားအားလုံး နမ်းသꩻမိပါ ယမနေ့ ထုံးစံချမ်းသာ စံ ရိချပရမဏိချူတော် မင်္ဂလာႏတရားသနေအောင်။ နမ ကစနမဉ်ꩻတဲ့ ခွန်ဖိုးစိန် နေနဝ်ꩻသနေဝေးအောင်။ ကစန ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ ကွီးခွန်လာႏဒိုင်ဇာတ် ဟိုပုံꩻ ပဲင်လောင်ꩻ ဆီသဲင်ႏ ဒိုင်ဇာတ်အွဉ်ငါဥက္ကဌ နေနဝ်ꩻသနေဝေးအောင်။ နမနီဟန်ႏသနီယို ပစဲတော်ကျောင်ꩻသားမျိုးခွဲပွယ်ꩻ စံတော်ခွန်ပါ နေယူတဲ့ ကစနနီ ခနောက်စားလောင်စားလီနာ နေသနေဝေးအောင်။ နမတဲင်တော့ ပစဲတော်မျိုးစံဟန်ႏသနီယိုနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသား လိတ်ပအိုဝ်ႏကျောင်ꩻသားမျိုးခွဲပွယ်ꩻ ဖေႏအပ်ထင်လျင်လွေꩻချူအခမ်းအနားယို ကကြည်လင်ပါ နေယူတဲ့ ပေါ်ထွာရကစန် ခမ်းသားတဖာကိုယ်စားလှယ် ခမ်းသားကိုယ်စားလှယ်အနီးတဲ့ ခနောက်လိပ်စားငါ နေသနေဝေးအောင်။ ကပုနမနီတဲင်တော့ စံကစင်းစီထွာနဝ်ꩻ စီထွာနမဲ ပစဲတော်စံ ခမ်းထီခမ်းတကာတော့ ဝေင်ꩻနယ်ႏပေါင်းရှိပါ တဝေင်ꩻနယ်ႏ ပအိုဝ်ႏကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏ ခမ်းစဲင်လာ စံလိတ်ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻမ စုံနေ စုံအင်းကြီး ကဒါယံ အယံစုတ်ကဒါလည်း ကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏ ဝံကျောင်ꩻခွန်ဝံတဲ့ ထင်စံဆင်းရန် ထင်စု စုခင်းရန်ပညာႏ ဝံနောင်တောင်ꩻကျောင်ꩻယူတဲ့ စံနီ ခနောက်စုကုံ စံရင်စရင်ငါ နေနဝ်ꩻသနေအောင်။ နမနီတဲင် ကထွာပါ ကဟဲ့ꩻလန်ပါ ဒီပစဲတော်မျိုးစံ ကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏယို ကပုဇွန်ဘို့လာစံခါ အနာတဲင်တော့ ထွာရကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏဖုံႏတဲ့ ထောင်လန်ဒီ ပထူရီယိုတဲ့ မီးထွာကွဲစံ လိုꩻမျိုꩻတွက်တာႏ စံ ဒီစွိုးခွိုꩻဘာႏသာႏတွက်တာႏတဲ့ ခွန်ထောင် လိပ်စားစုကုံငါ မရီမရန် နေနဝ်ꩻသနေအောင်။ အနမနီတဲင်တော့ နေကစံ အနီး မင်းကျောင်ꩻသားမျိုးခွဲခွန်နင်ႏအနီး ကစံအနီး မင်းဖေႏငါ ငေါဝ်းထွန်းတမာꩻ စုတချီငါ နေနဝ်ꩻသနေအောင်။ ပနမတမနီတဲင်တော့ ပနမ အနီးနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသားမျိုးခွဲခွန်နင်ႏသီးဖုံႏအောင် စံယိုနဝ်ꩻ ပစဲတော် လိတ်ကလိုင် အောက်လန် လိတ်ကလိုင်ငေါဝ်းငေါဝ်း ယူရငေါဝ်းငေါဝ်း လိတ်ထုံးချမ်းအောက်လန်တဲင်တော့ ခုံကယူမငါ ယဖိနီ စုံချီစုံချာ ယမီးနီကထင်းစင်စောင်းအကျောင်းနဝ်ꩻတဲ့ ကစံအနီး မင်းငေါဝ်းထွန်းတမာꩻ ငါသနေဝေးအောင်။ နမတကဲကစံနီဒီ ယံနမနီတဲင်တော့ ပစဲတော် ကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏအနီး သနေဝေးအောင် စံယိုနဝ်ꩻ မင်းရက်ဝေးနမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ယဖိနီ ကစံစောပညာႏနဝ်ꩻတဲ့ ကစံမီးဘီစီ ကပုတမနီတဲင်တော့ စံပညာႏကရုဏာ ချုံယော့လန်ငါ သနေဝေးအောင်။ စံဒါလိကဒါလိုက် စံစောရလိကစံကျောင်ꩻက မင်ဟဲပညာႏနီနဝ်ꩻ တမွေးတောဝ်းတဲင်တော့ အမန်တော့အမန်ယို စံခွဲချမှု မင်းအဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ မင်ဟဲလန်ပညာႏ တပါနီနီ နေနဝ်ꩻသနေအောင်။ ကပုတမနီတဲ့ ပညာႏယိုနဝ်ꩻ အရေꩻကီတန် ကပုတမနီ အရေꩻကီတန်နီတဲင်တော့ စံပညာႏယိုကရုယိုနဝ်ꩻ ပကထွာရ စံနီနမ်းတာႏတရူတောဝ်း စံနီဒုံချောင်းတာႏတရူတောဝ်း စွိုးခွိုꩻ ဘာႏသာႏ သာႏသနာႏအတာႏတရူတောဝ်း ပညာႏယို မင်းအဝ်ႏမတဲင် စံနီကျောင်ꩻသားခွန်နင်ႏယိုတဲ့ ဒီထင်ထမ်းနဝ်ꩻ နေနဝ်ꩻသနေအောင်။ နမဝံကရုရ မင်းရက်နမ်းတဲ့ ယဖိနီ ကစံစောပညာႏ သူတကာတော့တဲ့ မင်းရက်မီးစွိုးခွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ယဖိနီ ကစံစောပညာႏ ဝံကရုရ မင်း ရက်စွိုးခွိုꩻယိုနဝ်ꩻ ယဖိနီ ကစံစောပညာႏနဝ်ꩻ ကပုတမနီတဲင်တော့ မီးစံနီ နမ်းလောင်းယို သစီတကာ ပညာႏယို မင်းတအဝ်ႏတောဝ်းနဝ်ꩻ စံနီစွိုးခွိုꩻ ဘာႏသာႏယိုတဲ့ စံနီမြန်မာနန်းတမွေးတောဝ်း နေနဝ်ꩻသနေအောင်။ ကပုနမနီတဲင်တော့ စံနီစွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻအတွက်တာႏယိုတဲ့ ယဖိနီ အကူကလာရပုဂ္ဂိုလ် လူရဲ့ခွန်နင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ယဖိနီ ထူရီစံ စံစောပညာႏအကျောင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကစံအနီ မင်းထွန်းတမ ငါစနေဝွေꩻအောင် နမနီတဲင်တော့ မိဉ်ႏတူတတ်ထဲင်နဝ်ꩻ စံပညာႏဝံကရုနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏတူတတ်ထဲင် စံပညာႏကရုနဝ်ꩻ စံယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏနမနီတဲင် အဝ်ႏ ဖောက်ခမ်းကို စုတကာတော့ မင်္ဂန်တခမ်းလုံး စံနီလူမျိုꩻယိုတဲ့ အဝ်ႏဦး ချက်ချက် ယတာ နေနဝ်ꩻစနေအောင် နမတဲင်တော့ စံနီ လိတ်ပအိုဝ်ႏမ တဝွေꩻတောဝ်း ပစဲတော်ပညာႏ လိတ်ကျော်ရလိတ်စံကျောင်ꩻကို ပအဝ်ႏဒါ ကျော်ရလိတ်လိုင်ဝို့နဝ်ꩻတဲ့ စံနီ အရန်ထူထူ ယဖိနီကတူနန်းနဝ်ꩻ ယဖိနီကတူချာ စံႏသော့ꩻပညာႏအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ကစံနီ မီးတွိုန်တမန်ငါးစနေဝွေꩻအော်။ ပပုတ္တမံနီ တင်တော့ နစံႏ နမ်းယို နမ်းတရူးတောင်း၊ စံႏ ကဵုကဵုဘာႏသာႏ တပ်တာတရူးတောင်း၊ နမကောတာဒျာႏ နစံႏ ခမ်းဖါလောင်းတရူးတောင်း၊ စံႏ ဒေႏသဖျါဖျါ လွန်တုံစာရာရီတရူးတောင်း နဝ်ꩻတဲ့ အဓိက ဆွတ်ဆွတ် အဓိကယင်းတမံနီ အဓိကယင်းဒျာႏ ပညာႏ နီ နဝ်ꩻစနေအော်။ ပကထါဒျာႏ ပညာႏ အခန်းကဏ္ဍဝီတဲ့ ဝွေꩻစရာသောတန် မ့ၢ်နီ ခဲနီ ဒို့နီ လဲနီ နဝ်ꩻတင်တော့ ကစံနီ နဝ်ꩻ မိဉ်ႏသုံးသပ်ခဲယင်း နဝ်ꩻ ထါနမံနီ မိဉ်ႏ ရက်နမ်းတဲ့ ယဖဲနီ ကစံသော့ပညာႏ နမ မိဉ်ႏ ရက်ကဵုကဵု ဘာႏသာႏ သာႏသနာႏတဲ့ ယဖဲနီ ကစံသော့ပညာႏ နမ နစံႏ ခမ်းထီတကာတောင်း ခမ်းဖါလောင်း တရူးတောင်း မိဉ်ႏ ရက်ဝွေꩻ မိဉ်ႏ တူတမ်းငွေးငွေး နဝ်ꩻတဲ့ ယဖဲနီ ကစံသော့ပညာႏအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ကစံနီ မီးဖဲ တဲတွိုန်တမန်ငါး မီး နဝ်ꩻ ငါးစနေဝွေꩻအော်။ နမ တင်တော့ ကစံနီ မီးတဲတွိုန်တမန်ယင်းတမံနီ တင် တညါတော့အခိန်ႏ စံႏ အိုဝိင်နီ ပေါင်တုံကိုတဲ့ တောက်ဒျာႏ ကဵုလရစ်စံႏကျောင်ꩻယို တညါတော့အခိန်ႏ နဝ်ꩻတဲ့ ကျောင်ꩻယို ဘင်လန်စံႏ နဝ်ꩻတဲ့ တော့ ပကထါဒျာႏ ကျောင်ꩻသားမုဖါ ပနံ ကျောင်ꩻသားမုဖါတရူးတောင်း၊ ကျောင်ꩻသားမုဖိုတရူးတောင်း ယဖဲနီ ကဵုအုံအုံ ကဵုဒုံ ကဵုသွင် ယဖဲနီ ကစံသော့ ယဖဲနီ ကအပ်သော့ ကျောင်ꩻအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻ ဝီတဲ့ ကစံနီ မီးတဲတွိုန်တမန်ငါး နဝ်ꩻစနေဝွေꩻအော်။ နမ ကစံမီးတဲတွိုန်တမန်ယင်းတမံနီ တင်တော့ ကစံသော့ စံႏ ပညာႏအရံ အခန်းကဏ္ဍယို နဝ်ꩻ အထူးဆိုပြီးတော့ ရှမ်းလေးပေါ့ ကျောင်ꩻသားမျိုꩻရိုးခွန်နန်းဆို ဘာႏသာႏစနေဝွေꩻအော်။ အဓိကယင်းတမံနီ တင်တော့ အဓိကယင်းဒျာႏ နစံႏ ကျောင်ꩻသားမုဖါ နဝ်ꩻတဲ့ အဓိကယင်းဒျာႏ နံနံ စနေအော်။ ပပုတ္တမံ ကစံကရုဘာနီယို နဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသားမုဖါ နဝ်ꩻ အဓိကဆိုတဲ့ ပပုတ္တမံနီ တင်တော့ စံႏ ကျောင်ꩻသားခွန်နန်း ကယီလန်စံႏ ထီဒျာႏပညာႏ ကဵုလရစ်စံႏကျောင်ꩻတရူးတောင်း၊ ပညာႏ အဒူစာမံတရူးတောင်း နဝ်ꩻတဲ့ ပကထါဒျာႏ ကျောင်ꩻသားမုဖါယို အဝ်ႏစကဲ မိဉ်ႏပန်းပူ မိဉ်ႏဖေႏအာႏ မိဉ်ႏဆောင်စာလန် နီ နဝ်ꩻ မ တင် ကျောင်ꩻသားခွန်နန်းယို နဝ်ꩻ အီတုဗာ ရန်ထူ နီ နဝ်ꩻစနေအော်။ ပပုတ္တမံနီ တင်တော့ ကစံသော့ ကျောင်ꩻသားမုဖါယို အဖေႏအာႏ ခက်မိဉ်ႏချစ် ငါ မိဉ်ႏတဖေႏအာႏ တောဝ်းပညာႏကရု နဝ်ꩻတဲ့ ပကထါဒျာႏ ယိုခွန်နန်း စံယို နဝ်ꩻ အီထွာဒါ ပညာႏဒါသာ ပထရာနဝ်ꩻ အနံ ငါ တင်တော့ ကစံသော့ ကစံနီ မီးဖဲ မီးတွိုန်တမန် ကျောင်ꩻသားမုဖါ နမံနီ တင် ကျောင်ꩻသားခွန်နန်း စံ ရန် ပညာႏ ရန်ထူ ယဖဲနီ ကထံဒိုင် နဝ်ꩻ အဓိကယင်းဒျာႏ ကျောင်ꩻသားမုဖါ ချက်ချာဝွေꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ယဖဲနီ ကဖေႏအာႏသော့ အကျောင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ကစံနီ မီးတွိုန်တမန် မီး နဝ်ꩻ ငါးစနေဝွေꩻအော်။ အဝ်ႏနမနီ တင်တော့ ကစံနစံႏ ကစံဆိုးတနီ ကစံ မီးတဲတွိုန်တမံနီ တင်တော့ နစံႏ အဝ်ႏဒျာႏ နမ်းပဲ ကီးဖန်းဒေႏသ ဒျာႏတရူးတောင်း၊ ပကထါဒျာႏ တွိုဝ်းဝိင်နီ အလောင်းလမ်း ဒျာႏတရူးတောင်း နဝ်ꩻ တင်တော့ တွိုဝ်းယိုမာꩻငါ ကစံသော့ နစံႏ ဝိပူ ဒေႏသ ဒျာႏတရူးတောင်း၊ စံႏ ကဵုလရစ်စံႏကျောင်ꩻ ဒေႏသတရူးတောင်း တွိုဝ်းဝိုင်းရဟန်းသံဃာႏ ဖုံႏဒျာႏ တွိုဝ်းစံႏ ထါဒျာႏ ခမ်းသားမုဖါ တွိုဝ်းတွိုဝ်းပင်ပင် သရာႏတကာႏ တွိုဝ်းတွိုဝ်းပင်ပင် လိုလင်ပူပူ နဝ်ꩻ တင်တော့ ယဖဲနီ ကဖေႏအာႏသော့ ပညာႏအကျောင်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ကစံနီ မီးဖဲ မီးတွိုန်တမန်ငါး နဝ်ꩻစနေဝွေꩻအော်။ အဝ်ႏနမနီ တင်တော့ နံအံစနေယို ကစံထံလီ ဒျာႏ ဘုရားတော်တန် ပါသွန်စံႏ ကိုယ်တန်ကိုယ်ကိုယ် ကဲဖုံႏ ဒေႏသအနာ အကျိုꩻဖုံႏ ပါသွန် ကျောင်ꩻသားခွန်နန်း ခမ်းသားမုဖါ အားလုံးတို့ နမ်းစာနီပါ ယဖဲနီ တွိုဝ်းစံႏ ကစံတကါတော့ တင်တော့ ယိုမာꩻငါ ကဵုကဵု ဘာႏသာႏ သာႏသနာႏ အကျိုꩻယိုတဲ့ ကဵုမထြာထြာ ယဖဲနီ ကထိန်းထမ်း နံသော့အကျောင်ꩻ ဒျာႏ ကစံ ဆုတောင်း ဒျာႏ အကျိုꩻယို စနေအော် ယကဵုတငါး စနေ။